Hey, what happened? I need help! Aha. Hello. Ooh, what's it? Aha. Okay. Okay, let's go. Woo! Ooh. Hey, what happened? Okay. Holy moly! Yay! Woo! Hey! Thank you. Bye. Okay, let's go. Come on! Ooh. Okay, let's go. Aha! Ooh. Come on! Woo! Let's go! Yay! Oh boy! Oh no! Aha! Hello! Aha! Okay. Okay, let's go. Come on! Let's go! Come on! Oh! Aha! Okay. Okay, let's go. Yay! Ooh. Come on! Let's go! Come on! Hooray! Hooray! Let's go! Aha! Ooh! Hooray! Hooray! Come on! Hey! Oh! Oh boy! Let's go! Come on! Hey! What the hell? Oh no! Come on! Let's go! Come on! Oh no! Huh? Oh no! What? No way! Aha! What? Hello! Aha! Okay. Okay, let's go. Hey! Hey, what happened? Wait a minute. Let's go! Come on! Let's go! Come on! Let's go! Yes, yes! Hooray! Hooray! Thank you! Okay, let's go. Yeehaw! Aha! Let's go! Come on! Okay, let's go. Oh boy! Aha! Come on! Uh-oh. Uh-oh. Oh. Huh? Holy moly! Hey, what happened? I need your help. Okay. Come on, let's go. Go, go, go! Hello, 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 hello! Woo, woo, woo! Come on, let's go! Hey, hey! Yeehaw! Ay, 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 ay! Wow! Thank you. Okay. Bye-bye. Aha! Okay, let's go! Yoo-hoo! Oh. Woohoo! Hello! Hey! Ay, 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 ay! Yoo-hoo! Come on, let's go! Wow! Here we go! Hello! Oh no! Come on, let's go! Let's go! Okay. Here we go! Yeehaw! Bye-bye!